De anikhitbah lakhi ju. Khimoberü yambo mahsamchi isanü anikhitbah. Khimoberü yambo khülang ju. Arü kheak lakhinü mürükheak khide muzho ngüde alakhi yambo khülang labah. Mahne banü Thrünpuh ki kheangde, Thrünpuh amüi muzho, arünü Thrünpuh ki muzhode alakhi de arü kilim müngühjihkhi khülang labah, mahsambe chingnü. Thrünpuhnü arü kilim lalim atsü müngühjihbah le, alarü khülang labah le, kükheang kükheangde ba imlu thsüde, alakhi yambo khülang chingnü, arü mahsam chingnü isanü anikhitbah thsübah. Isa kheakü rürübah le rhimo tankihde bah jumonü. Isanü Thrünpuh miki, Thrünpuh mungchinü mung ahi, kütsüp kheangjihbah de, isa rü, inü kheangbah, cho, itsürü, tawanü thsübah de. Thrünpuhnü isa mülemimde küpü rüjakbe. Nübü be isa ba, shepü tüsü tüsü. Thrünpuhnü isa nini khiungde züde kheakü. Thrünpuhnü isa mülemimde lalashe. Thrünpuh amüzho isa mülasha. Isa kheakü Thrünpuh rü. Anü mimi zürbonü müzho shepü tsüde. Isa küpü rüjak lalashe. Thrünpuh amüzho küdünü isa kheakü. Tümü tümü nüm thsü lalashe müzhode kheakde rungde alashe bü. Isa kilim Thrünpuh amüzho ngüshe angde de thade. Isanü Thrünpuh ki arung kheangde. Isa rungde de kütsü kheak. Müla kilim thsüshe nü de she Thrünpuh isa rungde de akin lade. Thrünpuh ki arung kheangde isa rungde tamlam thsüde de. Hallelujah, abu Thrünpuhnü müchambe chingshihchoh de, adungre. Kini isa hanangde, ini bebah le tsürübo. Khimobere de küpü de lachoki, abu Thrünpuh, nüla isa rungde, jumonü. Hanangde isa küpü de lalashe, arungde, de isa lüm bebah le lümla. Nüni isa kümbah isa müzhobah, de ni jakit lade, jumonü. Thrünpuh amüzho hode nü isa, nüni mabotsa lalashe, zübing butep tisa lala chingnü. Nüni isa rungde müzhode alabah Thrünpuh nüni isa yim yimla chimshu jangde de. Isa küpü rüjak ala, ala nü kachushu ajide Jisu nguchinü arung jangde tamü tamnü chodu rungsa. Cho, itsürü. Thrünpuhnü isa rangdonga. Kide tsütak tila. Isa bang, isa shi, Thrünpuhnü atsütak tila bale. Isa, kide mürünangde alari. Keyungba, müla lalashe. Thrünpuhnü isa kilimrü, rangdong tsüyungbo, kipinü kipni tsüyungbo. O kipi lungbo yukoshe tsüshe isa kilimrü, mümüjide lacho. Jumonü, isanü she, mürü kilim she, isanü kuyuki. Tüzü dürü lang she, mürü ki aji bü tsütak la, jumonü. Kübale, ade, nünang, kurübo. Arü küpok de la, jumonü kübale. Kim, ha, kübale. Kim, Thrünpuh ki sho, isa, ha. Ha, to bale. Thrünpuh chang, nüme ha, nang chang, de. Jumonü, de, mü, tsi, she, Thrünpuh chang, mulong nam la de. Isa küpü chang, she, Thrünpuh ki tha de. Isa küpü she, Thrünpuh ki nang mushu de la, Thrünpuh chang, isa de, lu, tsi, ba de. Isa, lu, tsi, ba de. Aba kyu, ha, arshade. Even though, ha ju kim le sangage, ji arshikya de, nüsa kilim bia. Tene mi ji bela nga. Khalangi, kima she khalangi, azür bu bishan de sho. Mak shi khalangi, fry mo. Mak shi, Thrünpuhnü nüsa anü tsü de münga shang chu de le do. Ni be ki she de le, isa am bu yi bu zi de. Isa la ki mo ki rim la nga, da lalashe. Isa chido khimoberü mürerü tsü lalashe, Thrünpuhnü nüsa la limnü ko kide tsüde zojihkhi hodenü. Nüsa la isa ki müjoki, kide makshe de do de tha mah bani de. Isa la Thrünpuh chang mushuki tsü ha jo de. Thrünpuh chang isa la mushuki, isa müjo chang de athakhi tsü. Atsü tsü de Thrünpuhnü isa müjo de. Isa kilim münga jido, ngüna. Jumonü cho, nü chi isa la da nü chi ki tsüshe. Nüsa ana chak nüsa ache bung tsüshe. Nang ke yore nü nüsa chak yu kap de, sho kam do de tha da she. Nüsa mulong do do tsü. Jude che ki nüsa mulong ching Thrünpuh isa kam ra Thrünpuh la da nüsa mulong ching lema. Mürünü müje mürang da da she. Mürünü mürang da da she nüsa mulong anye ke she do do tsü. Nüsa ha mürang nüsa lim ki jo. Nüsa mulong la chang mulong do tsü ki. Thrünpuhnü nüsa chak a blang. Kümshide, tüsho anang lalashe la jumonü, nang rü künyo rünü, nüsa chakba yu de, chungdo de tata she, ani ka she nüsa mulong do dus kü, de cho nüsa jik ki amütsü ta cho ki, Lolo jude choki do. Thiyü amütsünü küyimkishe dalo nüsanü arü müchamrü tsang nüsa gülü arü la. Akheam nü kheah yimchoki, ngülarü la nangkyo yolu lung thsachoki, thiyü amütsü thsachoki nüsanü akheam küyimkishe dalo lode. Tüle isanü tamung nangde alaki. Thrünpuhnü isa müngühjihkhi nüsanü ngüna. Ngüdoba do. Isanü Thrünpuh chakra de ayu mütsu chakra isa Thrünpuh chakra isa haplang doba. Thrünpuhnü isanü müshuki nangde Thrünpuhnü müngühjihkhi makshe deba. Sherü isa kilim sangye lungdung thsülashe tsühbü yungbu khimbo küde küde dole. Arü kilim she Thrünpuhnü jingzü kutsü phrang nung atsü zojang de. Isanü arü zojang she tamung nangde jihba de sho. Isa müngühjihkhi she makshe de Thrünpuh ki makshe jihde tamung nangde ba de. Abuh Thrünpuh nü ki makshe mungshi alo jihchoh de adungrü. Isa küpü rojak miri rata lalashe abuh. Nü amüjo isanü ngüdo, nü arü isanü ngüdo, nü ki makshe mungshi alo jihchoh de abuh Thrünpuh Jisu. Isanü nü küpü rojak de atsüba yungbu müla dalachoki. Isa chipirü ni müla dalachoki. Isa sangyung müshe müla dalachoki. Isa mürung rojak mürung dukthsü dalakheah dishe. Nünü nü mihtsürü mürung dangchi asuka chihjiba le isa kilim. Tsühbü yungbanü khimih lung minü lung lung jitürü lüpkhi jihchini isa kilim arung jihkhi jihyak nü ki makshe jihchoh. Isanü arü kilim ajiba chungbu thsüde nü müshe mülade Thrünpuhnü. Thrünpuhnü nünü arü kilim jingzü kutsü phrang mung atsü zojang de sho lalim logo müdoklo de arü kilim she müngühmühi jang de. Jisu mungchinü isa kilimnü arung amüyo mungchi thsungyak she makshe jihde. Tüsho sherü münü isa müyo chunü arü kilim she. Lalim logo jingzü kutsü arung la shang de de Jisu mungchinü arung chande tam künam nü cho arung münung thsa. Amen. Cho izü chakashe. Arüchoa, müyamrü kürü, yangbokchoa, arüchoa, kide alarü, ta alalashe. Alümüshi ching, oke püyak khülang jashi jashi, mungtsü khülang ha, mungtsü khülang ha de lacho, jumorü. Arüchoa alarü sa alalashe, ha cho ha khülang ki huma tsang de sa, hantü bale, nibe ramsü ki chiang de. Abatsü. O abatsü, shilangshi jidar shi ko, alarü yamchi. Ibenü, cho o hyak lang yin sa ni kya tsang ni cho. Makshe. Isa larü yamchi ni müsü. O hyak a dani ni shi la na cho. Isa la ni la ha tu tsang la. Isa kini yamkünü müla lalashe. Isa yamkünü so da isa kini zo jila. Isa larü la. Tümsü baba ani ni shi la isa kini. Ha de jidar shi. Inde ihnü hao shi müsühne, ihnü tüshe müthane, ihnü sü la ha ta o ani ni shuba mürakchi, alarü yamchi ha darü ke, ihnü mümürü. Dustbin ching yu baba jang sürü. Yu baba, isa, ziyungbe isa, su da la, isa shi ko shi isa, wa yungdu sü de cho, isanü, mürüki chi ko shi isanü, sü du la, mi chi ne, isa la ki la ko, isa mürüki mi chi ne. Isa sangso muso bo shi sa la shi tsü lo bo di isa so da da la isa ki pe la cho. Tu bu su isa gu fu bu su bu tsü lo ka chi isa da yang kia tsü da ni bu. Isa na cho mo ra cho mo na. Ma ye ki bu ha bin cha isa yang chi na ha ma she da ra. Isa cho mo na isa mo na mo sra da da ma cho mo na. Pin bi shi ha tu ra. A o ka ma da ni ni shu ba le. A na re bo yang chi ma de chi da da ra. Mo cho ba. Izü rü bo. A na mi zü tsü ki ho da ra. Küyimkinü, kuhrü sha babanü, isa khimoberü, kheyok lung müla khila cho. Tümü siki de sho, abuh la ongle, abe abuhnü thsangyubu müla, abuhnü kungbu müla le, atürü aliberü tsürü, ha tübü zibi azozo she, abuhnü akungbu tsüde müla le, ngulo tibe arte. Ahü ngülimnü la, kingsa kama papa de. Alü mezü sikinü, mezürünü hade kinzong de hanang de tade lacho. Jimona izürübo, nüsa rhangdong, Thrünpuhnü atsüdak müngühjihkhi ju, nüsa nüshe, nüsa mürung yangching, Thrünpuh rü ngünre de. Anü miching kibe kibunü thakhi thanangbo thsüde thürü ngüde. Thrünpuh rü ünre ki ching kümkang de adünado de thsang de de itsürübo. Nüsa ki nü ha ju. Limlung nüsa ki thsangyucho de. Nüsa ki nü rübo she. Abanü thakhi thanangcho nü abuh mülalashe aba yu ani de. Society chingchang de asüh de nangthsacho aba lalashe majak de. Isanü aba lalashe Isanü khihni ha, siki ching ayiki kicho. Haji nyunirü rhimo tuku, samyak, aru samyak thuruk, samyak yirikak tine ching. Luknü Dabida yukhan, thüna zojihkhi, khimoberü. Api kheak tümü la, api kheak lakhi ho tünü, Thrünpuh müreda ki isanü jishingsode la. Isa ching, küdükhüh azabale la. Isa, khimoberübo la yungde lashe isa, küdükhüh la. Isa alalanü Thrünpuh müretade, tüsho kheaküshe. Thrünpuh ki, kingaünde, isa kheak Thrünpuhnü müngühjihbah lakhi tümünü lanü, junü Thrünpuh müretade alabah, thsanü de, ha yukhan ho tünü, akikünü, ankihjih umshicho.